امبارح بحالة إسعافية، الشباب استقبلونا ما قصروا، وقالوا لنا بكرة هسه سكروا، ضربوني إبر وعطونا حبوب، وقالوا لي بكرة تجي نسوي لك تحاليل. سووا لي تحاليل، وطلع معي حمى، وركبوا لي سيرومات، وهسه لسه علي علاج على الوحدة تا ينطوني إياه، وإن شاء الله نتخرج. يعني بالنسبة للأدوية بشكل عام، الشباب يعني ما عندهم شي، يعني لو عندهم فايض أكيد ما راح يقصرون مع الناس. أنا حسن الطراك الحاج من مخيم السد، رئيس كومين وعضو بالمجلس للمخيم. احنا لما نجي على الطبية، يعني، بشكل عام، الشباب، يعني، ما أنا اسولفها، يعني، انه الشباب ما عم يقصروا معانا، بالفعل استقبالهم حلو. لنا. اللي بده تحليل، يعني، ابن اختي هون، انا جاي معه هلا، كان بده تحليل، فاعطوه ورقة وصار، وعلى موجب التحليل اعطوه وصفته، وعلقوا له السيروم. الجماعة ما بيقصروا، لا والله. وكل قسم لحال، يعني، هنا قسم الإسعافية، وفي قسم للنسائية، وفي أقسام كثيرة بالمستوصف.